وەی پیتزا گیان. و سەلما ئەجو حاجی مەکە نەویەن. سەرە سواڵکەرێ گەرەکشا پیتزێکی توپولی وەرو. بیە، کەرەش دوێ لەتێ هەروی دەمن. دەسی مەشانە. کەرەش دوێ لەتێ. ئینا کوتێ تەرێ. کوت کوت مەکە، لوە ئەجو مشک ئەرا. خوا چەنۆ ڕازی نەبۆ تاتە ڕۆ، چی بێ ویژدانە. ما ساوەکەیچ ئاستۆ پەی من، بەخوا جە پێشێش مل و گڵوێم ئارەشە، هەر ڕەگ و لەوزەی حەڵقەویم تا پرۆستات و مەسانێم پڕ. ویق، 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 ویق. وەڵڵاهی حەراما، سەر و توپۆلی لە پیتزا کرۆ. ویق، ویق، ویق. وەڵڵا هۆشیچم نەبێ بسم الله کەروو، خوا بەخشۆ، ما خاسا. ئەی تاتە ڕۆ.